«الصدقة», сагӀа, Ӏа луш долу сагӀа, «تضاعف», йолехь и сагӀа ду хьуна аьлла, «يوم الجمعة», пӀераскан дийнахь Ӏа луш долу сагӀа дуй, иза Дала йолехь сагӀа доккхуш ду хьуна аьлла. ПӀераскан буьйса, оцу пӀераскан дийнах цхьа часть ю. Вай дайша лулахь сагӀа ло-кх пӀераскан буьйсанна, пӀераскан буьйса ю олий. Цхьаъ и ду. ШолгӀа: «تفتح أبواب الجنة». Ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю цу шина дийнахь чохь. Оршот дийнахь ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю, йиъ дийнахь ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю. Уьш дӀайоьллуш хӀун хуьлу? Чкъа къамел ду и. «فيغفر الله», Дала гечдо боху цу дийнахь чохь, «لكل عبد», массо а лайна, «لا يشرك بالله شيئا». Массо а бусалба стагана шена оцу шен лайна юккъехь долу къинош дуй, царна гечдеш ду-кх Дала. Ахь гечдар дехча а, ахь гечдар ца дехча а, оцу шина дийнахь чохь. Масала, стаг туьрма чу вуллий, амнисти йолий араваккхий. Короче, оцу шина дийнахь чохь амнисти ю хуьлуш. Надолахь. ИбрахӀим НахаӀи бохуш табиӀинех стаг ву. ИбрахӀим НахаӀи вац, и йиъ дийнахь суьйранна воьлхуш хилла. Цуьнан хӀусамнана а йоьлхуш хилла. Вай цу дийнахь, вай хӀун до аьлча, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа ца ло вай сагӀа, малх бузу хенахь ло вай, суьйре тӀекхочучу заман чохь. ЧӀогӀа хьикмат ду цуьнан. Дала хьайна гечдарна хам беш луш сагӀа ду хьан. Аллаху акбар. Оршот дийнахьий хьуна Дала гечдо, йиъ дийнахьий юха амнисти ю, оцу шина амнистина и шиъ дӀа чекхъяьлча, оцунах хам беш сагӀа хӀума луш ву-кх. И маьӀна хила там бу цу чохь. Масала, иштта диъний те аьлча, диъна. КаӀб ибн Малик бохуш элчан асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. И КаӀб ибн Малик ву цхьа къа дина. Дела элча цуьнга вист ца хуьлуш. Дела элчан кхиболу асхьабаш цуьнга вист ца хуьлуш. Дала Къуръан доссадаллалц, оцу КаӀб ибн Малик, цуьнан цхьа кхин ши стаг хилла, цара дина долу къина уьш церан дохко бовлар Дала ша къобалдина аллалц, цхьа а оцу кхаа стаге вист хуьлуш ца хилла-кх. Вайна цу бен цхьа гӀазотана ара ца бевлла уьш, бахьана доцуш. ТӀаккха шена гечдиний хиъча, КаӀб ибн Малик вац, цо хӀун до? Дела элча гучувеъча олу цо: «يا رسول الله, — олу цо, — إن من توبتي, Дала сан тоба къобалдар дуй, цунах ду хьуна, — олу цо, — Дала сан тоба къобалдиний, дина. Ша шен дерриг а даьхний сагӀина дӀалур ду-кх ша, صدقة إلى الله, Делан дуьхьа сагӀина, оцу хӀуманна, Дала шен къиношна гечдарна, Дала шен дохко валарна гечдарна, хам беш, дерриг а шен даьхний дӀалур ду ша сагӀина», — олу цо. ДӀадогӀа тӀаккха. Хьуна бесплатно гечдеш ду цу дийнахь, ахь дина цхьа хӀума доцуш. ТӀаккха ахь хӀун до аьлча, сагӀина хӀума ло-кх ахь оцу шина денна. Цхьа де дӀадаьлла, шолгӀа дӀадолуш ду, цунах хам беш сагӀина хӀума ло-кх ахь. ДӀа ма даккхалаш иза, мелхо а, кхин а са даккхалаш иза. ПӀераскан буьйсанна хӀума ялар олу вай цунах, пӀераскан маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа хӀума лахь деш сагӀа ду хьан иза. Цул хьалха ахь лахь, Дала хьайна цу дийнахь гечдарна шукур деш луш сагӀа ду хьан иза.